Vaihawmte bung 21. Benjamin te zi ding. Huan Israel suanten Mizpa khua ah, I lak ua mi kuamahin i tanute toh Benjamin suante zi dingin i pe kei ding uh, chiin a kichiam uhi. Bethel ah mipite a hoh ua, Pathian ma ah nitak tanin a tu ua, a awte uh suahin a kap vongvong uhi. Amau bel, Aw Toupa, Israelte Pathian, bangchidan ahia Israelte lak a hichibang thil a hong om? a chi uhi. Huan hichi a hong hi a, a zingin zingkhangin a thou ua, huaiah maitam a bawl ua, halmang thillatte leh lemna thillatte a lan uhi. Israel suanten, Israel nam tengteng laka Toupa kianga paikhawm pawl laka va tel teilou kuate ahi ua? a chi uh. Mizpa a Toupa kiang a va hoh uh lou peuhmahte bel thah ngeingei ding ahi, chiin ana kichiam ta uhi. Israel suante a unaupa uh Benjamin suante tungthu ah a kisik ua, Tuniin Israel suante lakah nam khat satkhiak a hita, a chi uhi. A omsunte adingin a zi ding uh bangchiin i hihta ding ua, i tanute uh lah a zi ding ua neihsak lou dingin Toupa min louin i na kichiam ta ngal ua, a chi uhi. Amau a chi ua, Mizpa a Toupa kianga hong pai toulou Israel namte lakah a om hia? Ngaiin, kikhawm pawl omna mun ah Jabes Gilead mite lakah khat lel leng a om a hong hoh kei uhi. Mite a kisim uleh, ngaiin, Jabes Gilead gama omte khat lel leng ana om ta kei uhi. Omkhawmte mi hangsan hoih ngen 12,000 a sawl uhi. Kuan unla, Jabes Gilead gama omte numei leh a tanu neute uh toh namsauin va sat lum vek un, na hihdan ding uh hichibang ahi. Mi tengteng leh numei pasal kithuahpih khinsa peuhmah hihmangthang vek un, chiin thu a pia uhi. Jabes Gilead gama omte lakah numei 400 pasal kithuahpih ngei hetlouh a mu uhi. Huchiin a omna uh Silo ah a pi ua, huai tuh Kanan gama om ahi. Omkhawm tengteng in mi a sawl ua, Rimon suangpi a om Benjamin suante a va houpih ua, kilemna a bawl dingin a sam uhi. Huaitakin Benjamin pawl a hong nawn ua, Jabes Gilead gama numei a hawite uh a zi ding un a pia uhi. Huchiin leng a kiching kei lai uhi. Israel nam laka Toupan kihihtuam ana bawl ziakin mite Benjamin suante tungthu ah a kisik uhi. Huchiin omkhawmte, a upate, a damlaite zi ding bang i chih ding ua, Benjamin suante laka numeite lah hihmang a hita ngal ua, a chi uhi. Amau Israel nam hihman louhna dingin Benjamin suan omsunte bangchiin suan i neisak ding ua, i tanute uh lah a zi un i neisak thei ngal kei ua, a chi uhi. Israel suanten, Kuapeuh Benjamin suante zi dia neisak peuhmah hamsiatin om hen, chiin a kichiam uhi. Amau, Ngai un, Bethel mal lam, Bethel apan Sekem zohna lam lian suahlam panga Lebanon sim lama om Silo ah kum simin Toupa adingin ankuangluina a om, a chi uhi. Amau Benjamin suante kiangah, Va hoh unla, grep mun ah va guk tan un, en na en unla, ngaiin, Silo a nungakte lamna a lam dia a hong pawt uleh, grep mun apan a hong pawt unla, Silo nungakte na zi ding un man chiat unla, Benjamin te gam ah paipih un. Huan hichi ahi dinga, a pate uh hiam, a sanggampate uh hiam kalh dia i kiang uah a hong uleh, a kiang uah, Hon hehpihin, kidouna sungin lah zi ka guan thei kei uh. Nou lah na tanute uh na piak thoh un hilouh a kichiamna a mohtang lou ding na hi uh, ka chi ding uh, a chi hi. Benjamin suanten huchibangin a hih ua, a hih uhi. Lam pawlte laka mi amau zah chiat zi dingin a man ua, a paimangpih ta uhi. Huchiin a gam uah a pai ua, khopite a puah nawn ua, huaiah a teng ta uhi. Huaitakin huai apan Israel suante bel amau chichi leh amau namnamin a kihui tuam nawn ua, huai nungsiah amau gam chiatah a pai nawn uhi. Huailaiin Israelte laka kumpi a om keia, michihin ama mitmuha a dik a sak bangin a hih chiat uhi.